Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ефир аҟны иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа аоперативтә хҳәаа. Уа шәара ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспублика аҟны аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аҟынтәи иааны аамҭала Гагра ақалақь аҟны инхоз, 1974 шықәса рзы ииз Кемриугов Сулҭан Рамазан-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ, ахԥатәи ахәҭа, 30-тәи ахәҭаҷ рыла иарбоу актәи ахәҭа 99-тәи ахәҭаҷ рыла ашьаус хацыркуп. Ацәгьауразы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан, жәабранмза 23 рзы ашьыжь. Аҭыԥ ахь инеиз аусҭҵаара оперативтә гәыԥ ишьақәнаргылеит, жәабранмза 22 ахәылбыҽха 10 сааҭ 30 минуҭ рзеиԥш, Гагра ақалақь аҟны иаалырҟьаны аҭыԥ зауз аҭыӡшәан атәылауаҩ Кемриугов хымца бџьарла ахәра шиниҵаз, иара убри ақалақь аҟны инхоз 1983 шықәса рзы ииз атәылауаҩ, насгьы иара ацәгьаура аҭыԥ аҟынтә дшыбналаз. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иаарласны имҩаԥыргаз аусқәа ирыбзоураны ацәгьаҩы даанкылан абнатә массив аҟны иҟоу Гагрыԥшьтәи аҳәаа аҟны. Иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоперативтә усҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа раан иара ииуз ацәгьауразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Убасгьы аоперативтә усзуҩцәа ирыԥшааит 11 патрон зцыз автомат Калашников. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара инақәыршәаны 5,45 калибр иаҵанакуа автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, апатронақәа ракәзар еибашьыгоуп. Кемриугов Сулҭан уи аамҭала иҭакырҭахь днагоуп, аусларгара мҩаԥнагоит Гагра араион апрокуратура. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 105-тәи ахәҭаҷи рыла атәылауаҩ Убириа Мирон Оҭар-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Иара убри аҩызаҵәҟьа ашьаус идырԥхьаӡалоуп Чамагәа Леонид Роман-иԥа. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҟны аиҿахысра аҭыԥ шамаз азы аҳҭнықалақь амилициа актәи аҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан, ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 28 рзы. Ирыдыркылаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, аҽны шьыбжьон Чалмаз ихьӡ зху амҩаҟны игылоу 17-тәи аҩны агәараҭаҿы Аҟәа инхоз, 1997 шықәса рзы ииз Убириа Мирон Оҭар-иԥа, уаанӡа аҭыԥ зоухьаз аҭыӡшәа ихырҟьҟьаны, 16-тәи акалибр иаҵанакуа ашәақь хҵәа ала дшиеихсыз, 1981 шықәса рзы ииз аҳабла ҿыц аҟны инхо Чамагәа Леонид Роман-иԥа, ахәра заузгьы имаз атапанча ала иеихсыз диеихсит. Еиҿахысыз рҩыџьагьы ахәрақәа ироуз ирыхҟьаны ахәышәтәырҭахь инагоуп. Ацәгьаура ахьыҟалаз аҭыԥ аҭҵаараан иԥшаан абџьари аџьаԥҳани иҭырҟьаз ахқәеи. Аусларгара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 23 ауха асааҭ ҩба рыбжазы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәынҭ автоинспекциа аҟәша аусзуҩцәа Гал ақалақь автоинспекциа иатәу агәаҭара ҭыԥ Канал аҟны дааныркылеит пассаџьырк иҳасабала автомашьына Opel иҭатәаз Гал араион Шьашьикәара ақыҭан инхоз 1984 шықәса рзы ииз Дарсаниа Витали Зураб-иԥа. Иара араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаган иеимдаразы уа ишәыз акьаҿ амаӷра аҟны ирыԥшааит, аԥшшәы иаҵәа аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара, анаҩс излашьақәдыргылаз ала, уи арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу акәын. Атәылауаҩ Дарсаниа иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы аиԥш зеиԥшыз арҩашьыга маҭәашьар идкыланы дыҟан. Уи ус шакәыз шьақәыргылан ареспублика наркологиатә диспансер аҟны. Уаанӡагьы зус рызбахьаз Витали Дарсаниа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иара хьырхәрас дырбаандаҩуп. Аусларгара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьҭаҵаара аҟәша Гәылрыԥшь араион аҟны инхоз, 1958 шықәса рзы ииз Ламчаа Иури Акаки-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иури Ламчаа даанкылан ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 18, ашьыжь асааҭ 10 рзеиԥш, Аҟәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә информациа ангәарҭоз аамҭазы. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ хаҭала иеимдараан, икьаҿ аҩныҵҟатәи аџьыбаҟны аоперативтә усзуҩцәа ирыԥшааит 70 цыра ажелатин капсулақәа згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Анаҩс иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, атәылауаҩ Ламчаа аиԥш зеиԥшыз акапсулақәа зҭаз аблистерқәа аус ахьиуа Цандрыԥшь аҳаблан асасааирҭа «Сариа» акрыфарҭаҟынгьы иҵәахны ишимаз, урҭгьы аоперативтә усзуҩцәа ылыргеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-акриминалисттә центр аҟны иҟаҵаз аилыргара инақәыршәаны илгаз акапсулақәа, урҭ зынӡа 140 цыра ыҟан, аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин ҳәа изышьҭоу роуп. Урҭ рыкапан акәзар, 42 граммк ыҟан. Иаанкылоу ихьырхәразы азҵаара аӡбара иаҿуп. Убасгьы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьҭаҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала Гагра ақалақь аҟны инхо 1988 шықәса рзы ииз Авџьан Андреи Игор-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан жәабранмза 21, 14 сааҭ рзеиԥш аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара аҭыԥ Ԥсоу инацәыхарамкәа Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа рыбзоурала. Иаанкылаз амаҵзуратә уадақәа руак аҟны имҩаԥгаз иеимдараан аоперативтә усзуҩцәа идырбалеит аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Авџьан ауаҩы аамҭала иҭакырҭахь днагоуп, аусеилыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьҭаҵаара аҟәша. Жәабранмза 25 ауха асааҭ 11 рзеиԥш Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Баслахә ақыҭан иааныркылеит автомашьына Range Rover, уи аԥсҟы икын Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан инхоз 1986 шықәса рзы ииз Шамба Фаик Зураб-иԥа. Автотранспорт анеимырда амилициа аусзуҩцәа уа ирыԥшааит аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин, убасгьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша аусзуҩцәа ацәгьоура аилазаашьа инақәыршәаны Фаик Шамба иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Жәабранмза 26 рзы Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа Ажара ақыҭан еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан уа инхоз 1969 шықәса рзы ииз Гәыџыџьиан Елгәыџьа Владимир-иԥа инхарҭа аимдараан ирыԥшааит 7,62 калибр иаҵанакуа аурыс шәақь аиԥш зеиԥшу ашәақь иатәу агәыцә акоробкеи апатронақәеи. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани амазааразы Гәыџыџьиан иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 22 рзы имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Дранда аҳаблан иҟоу амилициа аҟәша аусзуҩцәа 1948 шықәса рзы ииз Баиактар-оглы Ҭурсен Џьамал-иԥа иитәу анхарҭа ҭыԥ гәарҭеит. Аоперативтә усзуҩцәа уа аԥхынтәи акҿаҩра иақәыз ахыб аҵаҟа ирыԥшааит, анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-акриминалисттә центр аҟны излашьақәдыргылаз ала, азеиԥшаратә анапылатә ажәыларатә граната РГД-5 артҟәацга зцыз. Ари аџьаԥҳаны иаанкылаз изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман инхарҭа ҭыԥ аҟны. Уажәазы иаанкылаз административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дҭакуп, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дахьыҟаз азы. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала атәылауаҩ Баиактар-оглы иганахьала ихацырку ашьаус азы аусеилыргара мҩаԥысуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ахара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.